A yet chon apni ok b'ay junoq doctor yet ay junoq ko ya'ilal, chi ay wonan jun doctor tu' ko k'atan ma chon ay wonanoq, kax chi q'anlen el ayon, xiwil juntzan q'anleb'al chi aq' ayon. Tzet chi yun a mitx'chaj yuj, ma ch'aj ya'il a jolom, chi tit ya'il a k'ul, ch'ay kach'ach'oj, ma ch'ay b'ijijoq, ma xleb'e a k'ul, ma chi k'oli, q'anlen el ayon. A jun tu' chi yiq yin castilla diagnóstico. Ay jun q'anleb'al, ay juntzan tzet yetal chi q'anlej eloq, yet watx' chi yojtaqnen jun maktxel tu' tzetb'il ayji, tzetb'il a mitx'chaji, después como yojtaqxa xin lanan b'eyk'ul yin, b'eyxa yin txolilal tu' illay yul examen, y kaytu' chi yun yelteq yamb'al junoq maktxel tol ya ay. Y ay junxa chi yiq k'apax síntomas. A jun chi yiq síntomas ti', a tzet chi yut tx'oxon b'a junoq ilya' yin junoq maktxel. Xiwil mi maqanil ilya', kax xiwil mi txolilal, ma xiwil mi tzet chi yut tx'oxon b'a junoq ilya' jin. A jun ch'iqon síntomas, a tzet chi yut tx'oxon b'a, tzet chi yut txekloj ajoq. Por ejemplo, junoq maktxel lananxa tx'oxon b'a diabetes yin, pues chi taq is ti', kawal chi taq is ti'. Ma xin junoqxa maktxel chi tx'ox b'a junoq ilya' yin, ya mi ta chi tit q'a' yin, ma taqin k'ilaj nuq' yin, ma yaxak'al yi'on kaq'e', ch'aj ya'il is músculo, ch'aj ya'il is jolom, ch'aj ya'il yul is nuq', txekel tzet chi yut tx'oxon b'a junoqxa maqanil ilya', tx'oq tx'oq tzet chi yut tx'oxon b'a, palta a jun tu' chi yiq yin castilla síntomas. Vaya. Ahora, chi ko jal pax axka ti', ma chi ko na' axka ti', tzet ta' chi yut tx'oxon b'a jun chi iqon apostasía, xol heb' creyente, yin heb' creyente, xol iglesia, xol heb' konob' Komam Dios, tzet ta' chi yut tx'oxon b'a. Xhi q'anej Komam Dios b'ay Primera de Timoteo capítulo 4, versículo 1, hoq apnoq jilon b'ay versículo 2, xhi axka ti' la. Primera de Timoteo capítulo 4, versículo 1, masanta versículo 2. Yin jichanil chi yut yalon cham Yespíritu Dios, tol a yet lananxa jay lajub' tiempoal, ay heb' hoq yikan el b'a yin is creyenteal, kax axa yin kuyb'ej man yeloq hoq ya'ok heb' nab'al. A juntzan kuyb'ej tu', kuyb'ej demonio. Versículo 2, hoq yakb'aj heb' txikin yab'en tzet chi yal anima leq'ti'. Kab' sat juntzan heb' anima tu', junelnej wal tol etaxnaq el nab'al heb' sik'lib'il. A yin castilla xhi: Pero el Espíritu dice claramente que en los postreros tiempos algunos apostatarán de la fe, escuchando a espíritus engañadores y a doctrinas de demonios, por la hipocresía de mentirosos que tienen cauterizado la conciencia. Que tiene cauterizada la conciencia. A yet chi kam jab'eni xhi axka la: escuchando a espíritus engañadores, doctrinas de demonios, después tienen cauterizada la conciencia. Axa tzet yetal hoq yal heb' espíritu tol a heb' chi alon leq'ti'al, a hoq ya'ok heb' nab'al, kax hoq cha'on yab' heb' juntzan doctrinas yet heb' demonios. Kax axa yin leq'ti'al hoq ya'ok heb' nab'al yujtol ay jun q'anej yin castilla, tienen cauterizada la conciencia. Tol etaxnaqxa el nab'al heb', ma tol axka tol maqan is nab'al heb', k'am chi nachaj yuj heb'. Jun b'ab'el síntoma yin jun ch'iqon apostasía, ma tzet chi yun txekloj yin heb' creyente, ko xol ayon creyente on ti', ay jun q'anej chi yal axka ti': desinterés por las disciplinas espirituales. Falta de oración, falta de lectura bíblica, falta de ayuno, falta de convicción. Bueno, xiwil mi juntzanxa tzet yetal. Palta yin b'ab'el nab'alej yin jun síntomas de la apostasía, desinterés por las disciplinas espirituales. K'amxa yoche wal yuj, aton jun chi yal axka desinterés, k'amxa yoche wal yuj. K'amaq. A yet chi kam jab'en tzet yetal chi yal tx'an Biblia b'ay q'anej Komam Dios b'ay Hebreos. A cham max tz'ib'en Hebreos, Hebreos capítulo 12, versículo 11, xhi q'anej Komam Dios axka ti' la. Hebreos capítulo 12, versículo 11. Yel toni, a yet chi alay ok ko ya'ilal tu', k'am junoq on chon tzaloj yuj ko ya'ilal tu' yin aymanil. Palta ta chi watx'ji ok ko nab'al yuj, k'ojank'ulal chon jichloj ok yuj, kax chi jay ko junk'ulal. A yet ma'i chin q'anjab' yetoq jun janab' maj wal b'i, asan to chin q'anjab' yetoq, chon txajli yetoq, xhi. A yet payxa creyente in ta' jab'oq xin, pues tzet mi yetal chi ali, tzet mi yetal chi txoltxon heb' cham txoltxon tu', k'am ta' jab'oq yelapnoq wuj, k'amaq yoche wal wuj. Aton jun chi axka ti' desinterés, k'am maj yochej wal wuj. Palta max in chalej hin b'a yetoq jun ya'ilal, pero kaw wal ow, k'amxa chi je'. A xol hin ya'ilal tu' aton max nachaj el wuj que ay jun Dios. Max hin b'et b'ay doctor b'ay tu', max hin b'et b'ay tu', max hin b'et b'ay tu', max hin b'et b'ay tu', max hin ek' k'al b'ay tu', bueno. Max lajwi ch'en tumin, max lajwi, max pax jip b'ay tumin, bueno, max hin kan yetoq Komam Dios, xan tinani' ayin kan yetoq Komam Dios. Ex wuxhtaq, ex wanab', ay b'ay ya nachaj el jun ti' juj. Yujtol ay maktxel a yet chi ok sya'ilal, tx'oqxa b'ay chi toj kanoq. Yujtol heyojtaq wal sik'lib'il. A yet ay junoq ya'ilal chi jay ok jib'an, a yet ay junoq tzet yetal chi kochalej kob'a yetoq, xhi axka ti': Say il hab'a, ilteq hab'a, q'anlej hab'a, manchaq hab'eq lowen, eta el hak'ixwil. K'am chach ok il, cha' jab' tumin ti', chach jantej, y qach watx'joq, qach anchaj k'al ta', y tok'al ta' je'. Palta a yet chi kam kona'on sik'lib'il ex wet creyenteal, ay maktxel chi meltzoj kan yin screyenteal yuj junoq ya'ilal. Ay maktxel iqb'ajwom b'ay iglesia, iqb'ajwom b'ay congregación. Ay maktxel iqb'ajwom b'ay sociedad femenil, iqb'ajwom b'ay sociedad juvenil. De repente yuj junoq ya'ilal axa max jab'eni, mayal hab' b'et b'ay txum, xhi. Mayal b'et b'ay cham tz'aqan k'ul, mayal b'et b'ay cham aj nab'al, cham jelan. B'ay. Aton jun tu' síntomail jun chi yiq apostasía, hay un desinterés por las disciplinas espirituales. Toj ayto yelapnoq b'ay, k'am na'an el yuj, toj wal chi txajli, toj wal chi awtej q'anej Komam Dios. K'amaq. K'am chi txajli, k'amaq. K'am stiempo yin oración. Ay culto de oración b'ay templo, te xhi, bueno. K'am yopiso yuj. Ay wal culto tinani' wetb'i, ma ay culto nani' Malin ma Ewul, no sé. Bueno, ay mi xin. K'am yochewal, k'am chi'alil. Pues a yet chi kam kona'on sik'lib'il a xol juntzan tzet yetal tu', pues Dios también chi yilteq, chi low sat jin, kax chi ya'on ok junoq ya'ilal jib'an. Ahora tzet chi yun jaq'on reaccionar, tzet chi yun nachaj el juntzan stencheb'al Komam Dios tu' juj. A yet chi jilon b'ay Gálatas capítulo 5, versículo 16 y versículo 17, xhi q'anej Komam Dios axka ti' la. Ta ay ha Biblia, awtej q'anej Komam Dios wetoq. Gálatas capítulo 5, versículo 16 y versículo 17. Chi wal k'apaxtoq junxa ti' ayex: Kob'eyb'alnejeq wal tzet chi yochej sk'ul cham Yespíritu Dios, katatu' b'ian man hoq kob'eyb'alnej tzet chi yochej koyob' ochwanilal. Yujtol a jun koyob' ochwanil ti' yajk'ul b'a yetoq Yespíritu Dios. Axa cham Yespíritu Dios tu', ajk'ul k'apax ok yin koyob' ochwanilal ti', xan kaw yajk'ul b'a. Yuj tu', ijan wal k'am chi je' watx' chi jut kob'eyb'al axka chi jochej. A yet chi kona'on sik'lib'il cuando hay un desinterés, k'am yochewal, bautizado, pues tx'oj yili b'aytal lekan okoq. Iqb'ajwom, tx'oj yili b'aytal lekan okoq. Creyente, teqan chi b'et culto junjun domingo, pero tx'oj yili svida ib'il okoq. Manchaq hach elq'anoq, xhi tx'an Biblia tu'. Xto elq'ani, matx xhi k'al. Manchaq hach uk'ej an, xhi, yamita yet domingo xb'et culto, axa yet miércoles uk'em an. Ma xin yet miércoles xb'et culto, axa yet sábado y domingo uk'em an. Creyente ab'i. Entonces, k'amxa yochewal, ma lajwi chi yal, k'amxa sxiwk'ulal b'ay tzet yetal stencheb'al Komam Dios, ex wuxhtaq, ex wanab', ex wet creyenteal. Aton jun ssíntomail tu', aton jun tu' chi tx'oxon eloq que lanan el kan b'esesoq k'atan jun kuyb'ej a kaw yel, k'amxa yochewaloq. Hach wet creyenteal, talaj ay stencheb'al Komam Dios ma tencheb'al yin ha creyenteal, k'amxa xiwk'ulal b'ay. K'amaq. Ay jun q'anej chi ali axka ti', pues, yil k'al b'a. Tom watx', tom yob', pues, yil k'al b'a. Pero no. Yowalil chi jilteq b'aytal lekan hon okoq, ay jun tzet yetal chi wal yul wet hin tx'ojlil ayin ti', yin hin persona, chi je' wunen yob'al, ha', chi je' wunen yob'al. Chi je' wunen watx'il, ha', chi je' wunen watx'il. Chin ay pax wonanoq, chin na'oni, chin b'eyk'ulnej eloq, ta chi wun ta' pax tzet yob' tu', tzet chi wunej, tzet chi tit wib'an yetoq hin familia, yetoq wetb'i, tzet ta' yili b'aytal chin ayji, tzet ta' yili. Ahora, mak hach txel yet jun tiempoal ti' tol ayach ok yin yob'al, k'amxa yochewal tzet yetal yet Komam Diosoq, k'amxa yochewal tencheb'al Komam Diosoq. Ay b'ay cham juxhtaq yuj chi tenchelay cham yuj teqan chi allay b'ay, wuxhtaq Kaxhin, ma wuxhtaq Antun, wuxhtaq Lolen, pues, mimank'ulal, pues, ayach max hach illayi, max hach uk'an xan mimank'ulal, hoq ok wahan ha chahon ha Santa Cena junoq 6 meses, ma 3 meses, ma wojtaq tzet yayji. Ta kay heb' cham, yil ka b'a heb' cham, yob' heb' cham, k'am watx' b'eyb'al heb' cham, k'am watx' nab'al heb' cham, k'am. Tx'emon el b'a chi toj kan yin xol yob'al. Pero hach wet creyenteal, hach wuxhtaq, hach wanab', ilteq ha b'a, en ay jun yob'al tu', en. Ayon mismo jilteq kob'a, porque ay xkam jilon b'ay q'anej Komam Dios ti' xhi, b'ay q'anej Komam Dios chi wal k'apaxtoq junxa ti' ayex. Kob'eyb'alnejeq tzet chi yochej sk'ul cham yEspíritu Dios. Ab'eq. Cuando lananxa jel b'esesoq, lananxa jel kan yin jun a kaw kuyb'ej yet Cristo, k'amxa yopiso juj, k'amxa chi yal ayon, k'amxa tom chi je', tom k'am chi je', pues ta chon aq'chaj disciplinar, pues vale k'al, ta chi jun yob'al, pues k'ilom k'al. Ay jun q'anej chi yal heb' ach'ej xhi: mi vida es mi vida, hoqxa wil tzet hoq wut hin b'a. Pero no, ha vida tu' man hetoq, a jun tu' yet Komam Dios. Ay jun yEspíritu Komam Dios kajan b'ay ha pixan. Ay jun yEspíritu Komam Dios max kajb'aj ok b'ay ha vida. Tzet yuj chala' het ha vida, hoqxa wil tzet hoq wut hin b'a, k'am mak chi yalon wet yin, k'am mak yalon yet win, hoqxa wil tzet hoq wut hin b'a, tom watx', tom yob', pues hoqxa wila'. Hach wuxhtaq, hach wanab', ilteq ha b'a, porque a jun tu' lanan el kan b'esesoq yin jun kuyb'ej a kaw yel. De repente max hach telk'uji, ma k'exan yili b'aytal ayach ek'oq. Yel watx', chelteq ha b'a, porque ay xkam jab'en iptzeb'al, xhi cham cheqb'ej Komam Dios apóstol Pablo. Kob'eyb'alnejeq tzet chi yochej sk'ul cham yEspíritu Dios. Kata tu' b'ian xhi, man hoq kob'eyb'alnej tzet chi yochej koyob' ochwanilal tu'. Ay chi jilon más, xhi axka ti' la. Yujtol a jun yob' ochwanil tu' yajk'ul b'a yetoq yEspíritu Dios. Axa cham yEspíritu Dios tu' ajk'ul k'apax ok yin koyob' ochwanilal. Xan kaw yajk'ul b'a. Hach wet creyenteal, hach wuxhtaq, hach wanab', a Komam Dios chi yochej tol a yEspíritu Komam Dios chach iqb'ani, ha b'eyb'alej watx', ha nab'alej watx'. A jun tu' chi yochej Dios yin ha vida, yin hin vida. Porque lanan jaloni tol a jun síntomas de la apostasía es que k'amxa yochewal ha creyenteal, k'amxa yochewal ha txaj, k'amxa yochewal culto, k'amxa yochewal disciplina, k'amxa yelapnoq ayach. Entonces a jun tu' lanan ha tx'oxq'ab'nej eloq, lanan el kan b'esesoq. Luego chi jay pax q'anej Komam Dios chi yal ayon, xhi axka ti': Kob'eyb'alnej tzet chi yochej yEspíritu Dios. Jaq'eq jip xin. Komasanil chi je' juneneq yob'al, palta tol a juntzan yob'al ti' ay stz'ab'il, ay syob'alil, ay sconsecuencia chi kanteq yib'an kovida. Xan yuj tu' jileqteq kob'a. A juntzan nab'alej ti', jaqb'al nab'alej ayon, kuyb'anilej ayon, talaj q'oqb'il ayex chi yal axka ti': a wal komul chi yalok cham yin kosat. K'am hin ganar chi wal ok hemul yin hesat, palta a tzet yetal chi yal q'anej Komam Dios, aton jun tu' moj chi junej, a jun tu' moj chi kob'eyb'alnej yet chi je' jaq'on tzalojb'oq sk'ul cham yEspíritu Dios ayok jin junjun on. Komam Dios heyetoq, hoqxa kokuyeq q'anej Dios juneloqxa. Yuj wal Dios.